کینٛہہ دۄہ برونٛٹھٕے اوس أمۍ ووٚنمُت، "ہے، مےٚ چھُ نیرُن۔" گوٚو، أمِس اوس سورُے عیان۔ أمِس ٲس تیٖژ نظر یَلہٕ، مثلاً، وُنہِ زَن آسہٕ ہا بہٕ ییٚتٮ۪ن کُنہِ تہِ جایہِ، یہِ اوس آسان برونٛٹھ کَنہِ۔ یہِ کِراے ہٮ۪وان منظوٗر احمدَس، تٔمِس اوس ترٛاوان پھٮ۪رنَس چَندَس منٛز۔ پَتہٕ ٲسۍ گاڑِ کھسان کُنہِ ساتہٕ، دَپان اوس گاڑِ وٲلِس، "یَتھ منٛز چھِ کِراے، یہِ کَڑ۔" پانہٕ اوس نہٕ اَتھَس کٮ۪تھ پونٛسہٕ تُلان۔ تنخواہ اوس بوٚڑ بار افسر ٲسِتھ تہِ اوس یہِ تنخواہ اَنان، سُہ اوس نہٕ یہِ پانہٕ کَڑان۔ تنخواہ اوس أمۍ بٲیِس تھٲومٕژ اتھارٹی منٛز۔ پھٔلِتھ حیات چھُم زر زرس، بہٕ کیازِ مرس، بہٕ کیازِ مرس۔ پھٔلِتھ حیات چھُم زر زرس، بہٕ کیازِ مرس، بہٕ کیازِ مرس۔ خۄد پٮ۪ن ہم دِلہِ بیدارن، دِتۍ آلو محمد کھارن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ناظرین کرام، تُہۍ چھِو وٕچھان وائس آف صوفیزم تہٕ بہٕ تُہُنٛد میزبان ساحل احمد بٹ۔ تہٕ ناظرین کرام، تۄہہِ پاوو ژٮ۪تس زِ 27 اکتوبر، یعنی کہِ گُل محمد وگے المعروف گُل درویش، یِمو زن پردٕ فرمو یتھ فٲنی دُنیاہس منٛز۔ تہٕ ناظرین کرام، آز چھِ أسۍ تِہنٛدسٕے دولت خانس پٮ۪ٹھ موجود۔ تہٕ تۄہہِ پاوو ژٮ۪تس زِ آز چھُ تِہُنٛد رسمِ چہرم مناونہٕ یِوان۔ تہٕ ناظرین کرام، أسۍ چھِ وٕنکیٚس تِہنٛدسٕے دولت خانس پٮ۪ٹھ، تہٕ أسۍ یژھو یِہنٛدٮ۪ن مہمانن نِش زانٕنۍ تِہنٛز حالاتِ زندگی، تِہنٛز کانٛہہ نصیحت کرو بیان تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ پیش۔ ویڈیوس منٛز روٗزِو بٔنِتھ۔ تِہنٛز حالاتِ زندگی۔ امہِ علاوٕ یِم زن، وٕنکیٚس زن آیہِ تِم یتھ پننِسٕے آبٲیی زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ اوسوٗد کرنہٕ، تہٕ اتھ متعلق تہِ زانو اتھ پٔتۍ کِنۍ کیٛاہ تہٕ یِہُنٛد مرشدِ پاک کُس اوس۔ تہٕ ویڈیوس منٛز روٗزِو بٔنِتھ، أسۍ کرو یِمن مہمانن سۭتۍ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضرت، تُہۍ ؤنۍتو گۄڈٕنیتھ اسمِ شریف گژھو زانُن۔ میون ناو چھُ محمد اقبال حجام، أسۍ چھِ روزان وُرن حال۔ یُس اَسہِ یہِ اوس پیٖر صٲب، وگے صٲب، غلام محمد وگے، یہِ اوس ویٚجبیارِ روزان۔ أمِس اوس پیٖر پانَس، یہِ حظ یہِ سرینگرُک، ییٚمِس نِش یہِ گژھان اوس۔ یہِ حظ یہِ، تَمہِ پَتہٕ اوس یہِ اَسہِ نِش یِوان، أسۍ گٔے تور تہِ اَکہِ دۄیہِ لَٹہِ، ووتُس بہٕ، أمِس چھِ بیٚنہِ تہِ تَتہِ، تٔمِس نِش تہِ گٔے۔ تِہُنٛد اسمِ شریف کیٛاہ اوس؟ آ، گُل پٹھان۔ ٹھیٖک۔ گُل پٹھان، تٔمۍ سُنٛد گرٕ تہِ گٔے أسۍ اَکہِ لَٹہِ، ییٚتہِ بہٕ گٔے یَکجاہ تور تٔمِس۔ توٚت ییٚلہِ أسۍ گٔے، سُہ اوس پنٛنِس کارخانَس پٮ۪ٹھ، تٔمِس اوس کارخانہٕ بَڑِ بازر، اوس سُہ مِشیٖن چلاوان۔ یور وُرن حال اوس یہِ یِوان، ییٚتہِ پٮ۪ٹھ اوس یہِ اسلام پایدٔلۍ یِوان سون گرٕ، تَتہِ ٲسۍ قرآن شریٖف پَران، یہِ بَچہِ تہِ ٲسۍ پَران، پانہٕ تہِ اوس یہِ پَران۔ زُہدٕ زندگی چھِ أمۍ کٔرمٕژ بسر۔ سانہِ اوس یہِ مٔنٛزۍ چایہِ کپ چٮ۪وان، توٚتام اوس نہٕ چٮ۪وان کینٛہہ۔ پَتہٕ ییٚلہِ بہٕ سرینگر أمِس سۭتۍ گوس بیٚنہِ نِش، بیٚنہِ نِش چیٚیہِ یِہِنٛدِ اَسہِ چاے۔ ییٚلہِ تَتہِ چیٚیہِ چاے، تورٕ یُن ییٚلہِ پَتہٕ سون آے، گرِ روٚٹ مےٚ یہِ۔ مےٚ دوٚپُس، "ییٚلہِ ژےٚ ہُتہِ چیٚیَتھ چاے تہٕ سانہِ کیٛازِ چَکھ نہٕ؟" یہِ چھِ ارشیٖتٕچ، پَکان پَکان أمِس سۭتۍ۔ زندگی چھِ أمۍ سادگی کٔرمٕژ۔ ییٚلہِ یہِ گرٕ اوس، ییٚتہِ ٲسۍ أسۍ یِہِنٛدِ آسان، اَتہِ اوس یہِ کِراے ہٮ۪وان منظوٗر احمدَس، تٔمِس اوس ترٛاوان پھٮ۪رنَس چَندَس منٛز۔ پَتہٕ ٲسۍ گاڑِ کھسان کُنہِ ساتہٕ، دَپان اوس گاڑِ وٲلِس، "یَتھ منٛز چھِ کِراے، یہِ کَڑ۔" پانہٕ اوس نہٕ اَتھَس کٮ۪تھ پونٛسہٕ تُلان۔ تنخواہ اوس بوٚڑ بار افسر ٲسِتھ تہِ اوس یہِ تنخواہ اَنان، سُہ اوس نہٕ یہِ پانہٕ کَڑان۔ تنخواہ اوس أمۍ بٲیِس تھٲومٕژ اتھارٹی، منظوٗر احمدَس اتھارٹی۔ یِہٕنٛز دُنیٲیی تعلیٖم کوٚتام ٲس محدوٗد؟ أمۍ ٲس دُنیٲیی تعلیٖم تہِ پٔرمٕژ جان، أمۍ چھُ کوٚرمُت ایل ایل بی، یونیورسٹی کوٚرمُت تَمہِ پَتہٕ نیٚبرٕ۔ یِہُنٛد عہدٕ کیٛاہ اوس؟ یِہُنٛد عہدٕ اوس، یہِ اوس بوٚڑ افسر اوس یہِ، یَتھ ایگریکلچرس منٛز۔ یہِ اوس ڈور ٹو ڈور گژھان وَننہِ، اَہن سا، بیول کَتٮ۪ن چھُ، کھاد کَتٮ۪ن چھِ، ریٹہٕ کیٛاہ چھِ۔ اَسہِ چھُ گُری بیٛاکھ سٹور کیٖپر، اَکہِ لَٹہِ اوس تٔمۍ تیز ہیوٗ کُنمُت، پَتہٕ گٔے أسۍ یَکجاہ تٔمِس گَرٕ، گَرِ ووٚننَس، "ہے، یہِ ریٹ گژھِ نہٕ کٕنٕنۍ۔" یعنی کہِ أمۍ سٕنٛز ہر کُنہِ کامہِ منٛز ٲس ایٖماندٲری آسان۔ ایٖماندٲری، آ۔ بے شک۔ پانہٕ اوس نہٕ یہِ پونٛسہٕ سۭتۍ کَران ٹچہِ، نہ زانہِ یہِ کُنہِ جایہِ رُشوت روٚٹمُتُے، نہ زانہِ یہِ کٲنٛسہِ گَرٕ سُنٛد چایہِ دام چوٚمتُے۔ اچھا، یہِ کَتھ جگہَس پٮ۪ٹھ اوس زیادٕ تر بِہُن پسنٛد کران؟ پسنٛد اوس یہِ تنہٲیی منٛزٕے، الگ الگ کران، مثلاً باقیَس سۭتۍ شور شرابَس سۭتۍ گوٚژھ نہٕ۔ اقبالیاتَس پٮ۪ٹھ ٲس أمِس نظر، اقبالیات اوس یہِ پرناوان تَتہِ، مثنوی اوس یہِ وَنان۔ مثلاً أمِس ٲسۍ تِم چیٖز یِم نہٕ وٕنکہِ کِس وقتَس منٛز اَسہِ ڈینٛٹھ چھِ گژھان۔ تُہٕنٛدِ نظریہ حساب یۄس زَن خاص کَتھ، ییٚمہِ سۭتۍ زَن تۄہہِ تِم حضرات پنٛنہِ زندگی ہُنٛد مقصد لوٚبوٕ أمِس نِش تۄہہِ؟ آ، یہِ چھِ بٔڑ بار کتھ۔ بہٕ چھُس وٕنکیٚس پانہٕ تہِ مثال دُکاندار، تجارت کران پانہٕ، مگر بدولت چھِ یِہنٛدے سۭتۍ۔ اسہِ چھِ تِم چیٖز أمِس نِش وٕچھمٕتۍ، یِم نہٕ أسۍ زبٲنۍ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو ییٚتٮ۪س ؤنِتھ، بے شک۔ ؤنِتھ کینٛہہ۔ اکہِ وقتہٕ اوس مےٚ گرٕ واجنہِ، ییٚلہِ مےٚ گۄڈٕنیُک بچہِ آو حمل ہٮ۪نہٕ، پتہٕ اوس مثلاً وۄنۍ مِس نِش گژھو، ڈاکٹرس نِش گژھو، یِہُنٛد گرٕ گوس بہٕ، أمۍ دوٚپ، "اور چھُنہٕ گژھنُے۔" مرٕژ اوٚن مےٚ رۄپیہِ، رۄپیہِ اوٚن مرٕژ کوٚر، ییٚتہِ نٮ۪برٕ کَنہِ اوس دُکان۔ اَوا۔ تیُتُے چھُ کوٚرمُت استعمال، یوٚتام اَسہِ بَچہٕ زاو۔ ییٚمہِ دۄہ وۄنۍ بَچَس زیُن اوس، تَمہِ دۄہ چھُ مےٚ پنٛنہِ گَرِ کَڑان، یہِ چھُ مےٚ سوزان تور، دوٚپُن، "آز گژھ ژٕ تور۔" راتَس چھِ أسۍ ٹھیٖک، صُبحَس ٲس مےٚ گَرٕ واجِنۍ گَرِ، اوتلے کوٚرُن تٔمِس دود۔ گوٚو أمِس اوس سورُے عیان۔ أمِس ٲس تیٖژ نظر یَلہٕ، مثلاً وٕنہِ زَن آسہٕ ہا بہٕ ییٚتٮ۪ن کُنہِ تہِ جایہِ، یہِ اوس آسان برونٛٹھ کَنہِ۔ یا راتھ آس بہٕ یوٚت، راتہٕ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ مےٚ، مطلب، گَرِ اوسُس نہٕ بہٕ، راتھ اوسُس بہٕ ییٚتٮ۪ن۔ پَتہٕ ییٚلہِ بہٕ گَرِ اوسُس، گَرِ ٲس بدلٕے حالاتہ، راتَس تہِ تہٕ وُنیُک تام تہِ۔ وۄنۍ ووٚن مےٚ أمِس برادرَس، مےٚ دوٚپ، "وۄنۍ گژھٕ بہٕ ژیٖری یور۔" آس بہٕ وٕنکیٚس یور بیٚیہِ، مےٚ دوٚپ، حٲضری ترٛاوو۔ تُہۍ ؤنۍ تو مےٚ تُہنٛدِ انداز، ییٚمہِ سۭتۍ یِہنٛز شخصیت باقین لُکن نِش الگ ٲس یِوان لبنہٕ، تُہنٛدِ حساب ؤنۍ تو سُہ کُس صفت اوس ییٚمہِ سۭتۍ یِم باقین شخصن نِش الگ شخصیت ٲسۍ؟ بوٚڑ بار صفت اوس یی، یہِ اوس نہٕ پونٛسہٕ سۭتۍ ٹچ کران کینٛہہ، یا أمۍ چھُنہٕ مثلاً پانس چھِ أمِس زٕے بچہِ، ونان دۄیو بچو ٲسِتھ تہِ یُس تہِ أمۍ تنخواہ کوٚر، سُہ کوٚر بٲیِس حوالہٕ۔ نتہٕ دپہِ ہے، یہِ چھُ الگ، أمِس چھُ الگ پنٕنۍ پراپرٹی، بہٕ چھُس تنخواہ دار، بوے چھُ مےٚ بِہِتھ، یہِ کیازِ کھیاون چاون بہٕ؟ أمۍ سٕنٛدۍ بچہِ کیازِ پالکھ بہٕ؟ یا اکہِ لٹہِ چھُ أمۍ مےٚ ووٚنمُت، أمۍ سٕنٛدۍ بچو پوٚر کم تعلیٖم۔ تتھ منٛز ووٚن أمۍ مےٚ، مےٚ ہسا اوس اتٮ۪ن ہمسایہِ گٔری منٛز اوس ییٚلہِ ییٚتہِ برونٛٹھ ارشیٖتس منٛز گوٚو تھوڑا گڑبڑ بیجبیرِس منٛز۔ پتہٕ اوس أمۍ بٲے سٕنٛدٮ۪ن بچن ووٚنمُت، پِتٕرۍ بچہِ، پِتٕرۍ چھِ یِمن اتٮ۪س، محمد رمضانٕنۍ وگے تِہنٛدۍ تِم بچہِ، تِمو اوس دوٚپمُت، "یہِ گُل محمدہ، ییٚمِس کر یِمن بچن سانٮ۪ن کر تہٕ تعلیٖم۔" أمۍ اوس دوٚپمُت، "آز چھِنہٕ تِم حالت کینٛہہ، یِم پرُن نہ چھُ یِمن ٹھیٖک کینٛہہ۔" تٔتھۍ بُنیادس پٮ۪ٹھ ووٚن مےٚ پتہٕ أمۍ، پننٮ۪ن بچن تہِ اوس نہٕ یہِ پتہٕ تعلیٖم ونان۔ دوٚپُن، "تِکیازِ ہُنٛدٮ۪ن بچن ووٚن مےٚ، ہے، تُہۍ مہٕ گٔژھِو ٹیوٗشن کرنہِ، مےٚ نِش مہٕ پٔرِو کینٛہہ، وۄنۍ کِتھ پٲٹھۍ پرناوٕ بہٕ پنٕنۍ بچہِ؟" تیوٗت اوس یہِ پننہِ آیہِ۔ تُہۍ ؤنۍ تو، تُہنٛز کیٛاہ حالت سپٕز تمہِ ساتہٕ، ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ یِم خبر بوٗزۍ کہِ جنابن ہسا فرمو پردٕ؟ پانس گوٚو زبردست مےٚ محسوٗس۔ بہٕ اوسُس امہِ برونٛٹھ تہِ أمِس سرینگر تہِ ووتُس بہٕ خبرِ امہِ برونٛٹھ، ییٚلہِ یہِ عمرہس اوس، تتہِ پٮ۪ٹھ اوس ییٚتہِ تہِ بہٕ مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ أمِس سۭتۍ مُلاقات کران۔ کینٛہہ دۄہ برونٛٹھٕے اوس أمۍ ووٚنمُت، "ہے، مےٚ چھُ نیرُن۔" امہِ برونٛٹھ آیہِ أسۍ، أمۍ ووٚن برونٛٹھٕے، "ہے، مےٚ چھُنہٕ وۄنۍ۔" وۄنۍ گوٚو، اسہِ کوٚرُس پننہِ دِلاس مدار، نہ حض، وُنہِ چھنہٕ چانی کتھ تہِ کینٛہہ، وُنہِ چھُنہٕ۔ تہٕ اسہِ تہِ روٗدۍ غٲفلٕے۔ وۄنۍ گوٚو، مےٚ کوٚر تمہِ ساتن تہِ، 9:15 کوٚر مےٚ منظور احمدس فون۔ تمہِ ساتن تہِ پانس دِلس منٛز باسیو مےٚ، ہے، دٔلیٖل چھِ کینٛہہ تانٮ۪تھ۔ مےٚ کوٚر منظور احمدس فون، تٔمۍ دوٚپ، "أسۍ چھِ سرینگرٕ وٕنکیٚس، حالات چھِ ییٚمِس خراب۔" 9:15 کوٚر مےٚ تٔمِس فون، دوٗنہٕ دۄہ آو واپس فون، کوٚر الطاف صٲبن اَسہِ أتی، أہنٛدِس برادرس، یُس، تٔمۍ ووٚنُس تورٕ، نہ، سُہ گُزریو۔ 15 منٹن ہٕنٛز گٔے فرق۔ اچھا، یہِ تُہۍ ؤنۍ تو، یِم آیہِ وٕنکیٚس پننِس آبٲیی زٔمیٖنس منٛزٕے آیہِ یِم پردٕ فرماونہٕ، یعنی کہِ یِہُنٛد مقبر شریف آو پننِس آبٲیی زٔمیٖنس پٮ۪ٹھٕے بناونہٕ۔ اتھ مُتعلق ٲسا یِمو کینٛہہ وصیت کٔرمٕژ؟ اَسہِ اوسُکھ نہٕ ووٚنمُت کینٛہہ، منظور صٲبس ما آسہِ ہیکھ ووٚنمُت۔ أمِس اوس خۄش گژھان، ییٚلہِ یہِ ییٚتٮ۪ن باغس کُن اوس، یہِ کوٗشِش کران، اہن سا، بہٕ بیٚہمہٕ ہا اُکنُے۔ امہِ برونٛٹھ تہِ آیہِ أسۍ اکہِ لٹہِ، کوٚڑ اَسہِ کُرسی پٮ۪ٹھ یہِ نٮ۪بر، گرِکۍ تہِ چھِ تھوڑا تنگٕے گژھان، نہ، یہِ گوٚژھ أنٛدرٕ کَنی بِہُن، أمِس چھُنہٕ صحت ٹھیٖک کینٛہہ۔ مگر أمۍ مون نہٕ کینٛہہ، یہِ آو اوٚتُے، ییٚتٮ۪ن یہِ دفن کرنہِ چھُ۔ أسۍ ٲسۍ أتی پتہٕ واریاہس کالس أمِس سۭتۍ کتھا باتھا کران۔ تیٚلہِ تہِ آو یہِ اَسہِ نٮ۪بر سڑکہِ تام، تۄہہِ چھو پَیی کوتاہ جگہ چھُ اوٚتانٮ۪تھ، توٚتانۍ سۭتۍ، تَتٮ۪ن تہِ بیوٗٹھ یہِ پتہٕ کُرسی پٮ۪ٹھ، یوٚتانۍ أسۍ گاڑِ کھٔتۍ۔ اَسہِ دَپیٛس، "نہ، ژےٚ چھُے نہٕ صحت ٹھیٖک کینٛہہ، ژٕ آس واپس، ژٕ بیٚہہ، أسۍ ترٛاوو تَتٮ۪ن۔" أمۍ مون نہٕ کینٛہہ۔ زبردست اوس أمِس، مطلب، پننٮ۪ن بچن ہٕنٛدۍ کھۄتہٕ ٲسۍ أسۍ أمِس ٹٲٹھۍ۔ اچھا، یُس یہِ، مطلب، کانٛہہ تہِ عقیٖدت مندان اوس یور یِوان، سُہ سلسلہ روزیٛا وٕنہِ پتہٕ تہِ جٲری؟ انشاءاللہ روزِ سُہ جٲری، تتھ کتہِ گژھِ کٔمی؟ بے شک۔ تتھ چیٖزس گژھِ نہٕ کٔمی کینٛہہ، تِکیازِ یُس یہِ دِلی لگاو چھُ اَسہِ یتھ گرس سۭتۍ روٗدمُت، أسۍ ٲسۍ امہِ ورٲے تہِ یوٚتن یِوان، کُنہِ ساتہٕ ٲسۍ یِم چایہِ ہُنٛد کران کوٗشش، أسۍ ٲسۍ یِمن دپان، "أسۍ چمو نہٕ چاے، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ چمو، أسۍ ونو پانے، اَسہِ چھُ یہِ پنُن گرٕ، سانہِ خٲطرٕ ٲسۍزیو نہٕ تُہۍ مجبوٗر گژھان کُنہِ قٕسمٕچ کرنٕچ کینٛہہ۔" بے شک۔ یہِ ٲسۍ أسۍ بار بار یِمن ونان، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یور یِوان۔ بے شک۔ تہٕ وۄنۍ کیٛاہ چھُو تُہۍ لُکن یژھان مسیج دِنۍ، یہِ مدِ نظر تھٲوِتھ؟ مسیج چھِ یِہے، مثلاً، ایٖماندٲری پکنٲیِو برونٛٹھ کُن۔ ییٚمۍ سٕنٛز زندگی یوٗت پونٛسہٕ ٲسِتھ اوس یہِ ایٖماندٲری سان پنٕنۍ کٲم، ٲخرت پسنٛد۔ دُنیا چھُنہٕ کِہیٖنۍ، دُنیا چھُ ٲخٕر پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسانَس ترٛاوُن۔ ییٚتہِ چھُنہٕ اَمہِ منٛز نیرِ نہٕ اَسہِ کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ۔ چلو، تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ اَسہِ ٹایم دِنہٕ خٲطرٕ۔ ناظرین کرام، یِتھ کٔنۍ تۄہہِ وٕچھوٕ سانیو مہمانو کیٛاہ کیٛاہ ووٚن، کیٛاہ تعریٖف، ییٚمہِ سۭتۍ یِم صفت ٲسۍ باقیَن لُکَن نِش الگ زاننہٕ یِوان تہٕ أتھۍ سۭتۍ سۭتۍ یِہِنٛز حالاتِ زندگی تہِ، یِہِنٛز کینٛہہ نصیحت تہِ، یِہِنٛز کینٛہہ کَتھٕ تہِ۔ تہٕ أتھۍ سۭتۍ سۭتۍ اگر تُہۍ یہِ ویٖڈیو سٲنِس یوٗٹیوٗب چَنلہِ پٮ۪ٹھ چھِو وٕچھان، تیٚلہِ کٔرِو سون YouTube channel Voice of Sufism subscribe۔ تہٕ اگر تُہۍ یہِ video Facebook page Voice of Sufismس پٮ۪ٹھ چھِو وٕچھان، تہٕ تیٚلہِ کٔرِو سون Voice of Sufism page follow۔ مزید جانکٲری خٲطرٕ روٗزِو بٔنِتھ تہٕ دِیِو مےٚ سۭتۍ میٲنِس کیمرا مینَس اجازت۔ السلام علیکم۔